Qai vakatataka na sere. Dai ni sa totoka. A? Ligana. Ligana. Matana, matana. Tai. Dai viri, mani, dai viri. A rauta. So. So na ivaro. Tau, tavi. Ore, io, tavi, mata lilo. Koya gone tau, ena nona trade, e matai tu na gone, matai. Rau veiqiri, e rau qori. Tavi, man, bula. Man, tavi, sa dede qo na mata na bomu. Man, keitou yasa vakara, man, keitou sa fun, keitou sa fun tu ga. Veisiga ga, veimacawa, man, iko sa calata sara ga, man. Keitou sa misitaki iko. Man, tavi, iko kila dua na ka. Na cava qo, Siga ni Mate, man, iko lako mai Suva. Man, tavi, au na lako yani. Kua ni leqa. Basi ni cava, tavi? Last bus, tavi, qo. Iko kila ga au sa yaco yani, iko kila. Wawa toka o tavi, sa kele mai na basi, last bus. Gunu rau, gunu, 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 lako na gunu. Gunu, gunu, gunu. Oti ga mai, oti na gunu. Rau mai veitalatala. Rau mai veitalatala ga ya, qiri sara o koya e dua tale na tavi. Tavi, bula. Ai, tavi, bula. Vacava tiko, set tu? Set tu. Man, tavi, talanoa mada. Cava me talanoataka, tavi? Man, au rogoca tiko kemudou sa gunu tu ga, sa gunu tu ga. Man, tavi, rogoca. Dua na ka levu. Man, ni kila ga Siga ni Mate. Oi, e cava, tavi? Man, Siga ni Mate. Vako tu na iVakabula. Vako na iVakabula. Au tale ga au vako. A? Man, vako tu na iVakabula, au tale ga au vako. Man, tavi, vako vica vagataka tu qori, ratou vagataka vei iko? Man, kila ga, tavi. Na ivako ratou vagataka vei au. Ratou raica mada ga na hardware, sega mada ga na hardware. Man, tavi, na ivako vica? Man, tavi, kila ga qo, na ivako vitu veimama. Man, tavi, iko sa kalougata. Man, iko kila ga. Sa da kunea ga vaya, sa da cakava, da cancel, sa da via cakava. Man, tavi, sa da ni bau qiri mai. Tavi, sa da kunea la vaya, sa da kalougata. Rauta tale me kaci. Man, tavi, qai cava? Man, kila ga, tavi. Vako tu na iVakabula, au tale ga vako. Man, sa qai matai ni gauna au qai sotava kina na ivako ya. Oi. Man, tavi. Kena ibalebale iko sa io, tavi. Na nomu nanuma kina na ka kece au tukuna mai qori, sa io kece ga, man. Na ivako vitu veimama. Vako tu na iVakabula. Au vako tu. Dua ga na ka, tavi. E cava, tavi? Man, na duidui ga qai laurai. Tu cake na iVakabula na ikatolu ni siga. E, au se vako tu ga. Sa dri yani. Bullshit. Sorry, bro. Na ka qo na qita, na qita me toso mai. Dua mini second.